Mersi, Msye Ramkalawan, en moman la prezan la nou pou annan sa 4 minit, 4 minit pour nou zot debat antre zot. Mon a fer li kler ki sa 4 minit la zot kapab konmanse e debat. Zisteman, mon anvi konmanse. Ale, les li konmanse. Jules Hoareau, ale, Jules Hoareau, me enn bann gran problenm, e la ankor enn fwa an relasyon ek sa kestyon, se ki nou ti tann Msye Zotique Pragassen pe koz lo la. I dir menm si i ape fer byen li laba, gouvernman pa enterese avek li, pa enterese pour demann li ki i pe fer, ki i pe fer byen. E la mon felisit ansyen Minis Ledikasyon, Msye Morgan, ki ti pe anmennen serten sa bann reform. E ki nou war? Letan Independent School i fer byen, zot pa ganny envite pour sa National Award kot zot pe donnen. En, zot met Independent School laba, zot kit zis lekol gouvernman. Private school, sa ki Msye St Ange in dir, mon anvi zis fer en pti koreksyon. Ozordi, private school, zot saler i preski parey avek lekol gouvernman, e menm i annan bann lenstans kot lekol gouvernman pe pey plis, e nou war teachers sorti kot Independent School ki pe retourn dan lekol prive. Me parey mon'n dir, nou bezwen kree bann latmosfer ki normal, donn bann incentives. Regard Sir Marc, lekol Mont Fleuri, koman head teacher. Antre zot, zot debat antre zot, antre ler zot le antre. Mon krwar sa ki enportan kot ledikasyon e rezilta i konsernen, koman en nasyon, koman en sosyete, nou bezwen depolitiz ledikasyon. Nou bezwen depolitiz ledikasyon. Anpese ki politik i enfiltre dan sistenm ledikasyon. Be la, Msye Faure, pour arive fer sa, e mon krwar sa ki enportan, be sa mon'n tire sa. Anba mon responsabilite, anba mon responsabilite, mon'n tire sa. Annou retourn ankor lo ledikasyon. Be la nou pe konmans politize. Annou retourn ankor lo ledikasyon. Non, mwan mon dir koman en sosyete nou bezwen kapab depolitiz li. E rezilta i la. Mon a fer zot rapel, i annan 8 an ki mon ti Minis Ledikasyon. E lo rikord, statistik i montre ki pandan sa 8 an, nou bann zanfan in travay, in travay e in donn rezilta. E solisyon i la. E nou kapab fer li ansanm, si tou lekol i bos dan en sel direksyon. Nou kapab fer li ansanm. Be lekel ki pou fer li bose? Se sa ki mon pa tro konpran. E anba mon direksyon, anba mon direksyon, nou pou kontinyen travay pour nou kapab amelyor sistenm ledikasyon an zeneral. E mon krwar se sa ki enportan. Sa kestyon in ganny demande akoz i kler devan nou, be zis ou ki pa pe war sa. Be fodre nou travay pour nou kapab aranz rezilta ledikasyon, Onorab Ramkalawan. Ki poudir rezilta ki Independent School i donnen i bokou pli bon ki rezilta ki bann lekol. E letan, mon kontan ou'n nonm depolitize. Mwan, mon pa'n zanmen dan gouvernman, mon pa konnen ki mannyer ou'n politisiz politik. E mon konpran ki mannyer ou'n politisiz politik, parski parfwa i annan bann etidyan ki fer ekstrememan byen, zot pa ganny bann scholarship dan bann pei ki zot devret ale, me zot ganny anvoye dan bann pei lezot fason. Ler ti annan en problenm ki en teacher ti pe ganny bate ek en fanmir, mon'n war akoz mon ti dan sa landrwa menm letan. E mon'n zwenn apre sa, e sa de fanmir ki ti'n afekte dan sa dilema ki ti pase. Sa ki manke, se ki nou pa pe anmenn nou bann lekol dan bann distrik a la oter neseser. E nou annan en devwar, nou annan en devwar pour pep Seselwa, pour nou reos ledikasyon dan tou distrik. En fason ki nou pa pou annan trwa pti lekol prive ki nou dir la, la sa trwa i nou jewel, me nou pou annan tou lekol dan tou distrik Sesel ki pou vin sa oter. Me annou aksepte ki ledikasyon i reste en defi, pa zis Sesel, i reste en defi pour tou dimoun, ledikasyon. E bann ansenyan, e sirtou nou dan lasemenn ansenyan, nou bezwen dir bravo tou bann ansenyan ki pe tou le bomaten pe fer en gran zefor pour kapab donn sa lasistans neseser, sa ledikasyon neseser nou bann zanfan pour nou kapab ganny rezilta. E mwan mon krwar nou pou kapab ganny sa rezilta neseser pour Sesel.